اے میتگ ءَ شمارا من پیش دارگا نوں، اے شکروے لوگاں کہ ما شما ایشی ءَ را گندگا نہ، اے شکروے آبادی ایں۔ ادا واجہ نشتہ اے کاپر ءِ چیرا۔ السلام علیکم۔ واجہ جوڑے، خیر وشے؟ السلام علیکم گلین راج، شما ہر جاگہ ءَ، ہر دمگ ءَ وش و شادان باتے۔ سکی و سوری شما ہچ بر مگنداتے۔ ساحلیں جمر شمے سرا ساحل و ساچان بات۔ ہرچ وقت شما بہارانی تہا باتے۔ گلین راج، ما نوں ہمشی روگانی شکروا۔ اے تولگی ءِ و شکروے میان ءَ ما نوں اوشتاتگیں۔ دیما ما روگانی شکروا۔ شکروا شمارا پیش داری، شمے چمانی نادری کنی۔ تا آخر ءَ مئے گوما ہمراہ داری بکنے، شکروے مردمانی گوما ملیں گوں اور شکروے جا بازار شمارا من پیش داری۔ منی ہمراہ یکے ماسٹر سلیم بخش ایں، اور دومی منیر احمد ایں۔ شمارا من پیش دارگا نوں۔ اے پورا آبادی کہ ہستیں، اے شکروے سرا، شکروے اے درمیان کہ ما شمارا پیش دارگا نوں، اے درمیان آبادی ہچ نیستیں، ہشکیں جنگلات مارا گندگ پیداکیں، باقی دگہ آبادی انوں ہچ نیستیں۔ پشتا منی شما گندگان بیک گراؤنڈا اے ہشکیں میدانے۔ دیم پہ ما انوں یعنی گوریچاں روگانا۔ دیم پہ ہمے گوریچاں۔ تولگی ءَ چہ راہ دکیتیں پہ دیم گوریچاں ترا روگی ایں پہ شکروے واسطہ۔ انوں ما روگانا گوریچاں نیمگا پہ شکروے سر بوگے ہاترا۔ شما چاراں بے، ما شمارا شکروے سر باں، شکروے پیش داراں، اور شکروے مردمانا شمارا ما حال احوال شمے گوما کنائیناں۔ کسے نوکیں اتکا اے چینل سرا انگا سبسکرائب نہ کتا، گڑا اے سبسکرائب کنگ مے واسطہ یک ٹوہیں دلبڈی و کمکے۔ تا کسے چارگا ایں، کمنٹس کنگا نہ ایں، کمنٹس بکنے، مے ویلوگ شمارا چون لگگا نا، اور باقی کجا علاقہ کہ پش کپتا یا علاقہ مردم ہستاں، بلے آ سمجھگانی کہ مے علاقہ تنگری ما نیتکگیں، سر نبوتگیں، ہاں، آنا ما ایکسپلور نہ کتا۔ گڑا ہا چیرا کمنٹس بکاں اور باقی یا کانٹیکٹ نمبر میں وار بدیاں، چنکہ ما مردمانی کرا سر بباں، ہا مردمانا یا میتگا را، ہا بازارا ما مردمانی دکا پیش بدار، مردمانی دیما بیارانی، ہا پوری دنیا سرپد بی، ہا بازار و ہا مردمانی زندے بارہا۔ نوں شما چاراں بے، ما سر بیں شکروا۔ گلین راج، شما اے بازار گندگا نہ، اے شکروے بازار ایں، شمے چمانی مشا نادر کنگا نوں۔ اے پوریں شکروے آبادی ایں کہ ما شمارا ایشی ءَ را پیش دارگا نوں۔ کجیں وانگو روگی؟ بیار وان۔ منی ہمراہ، تی نام کئے؟ آدم دشتی۔ آدم دشتی یک یوٹیوبرے، یوٹیوبر اور ٹک ٹاکرے ہو؟ من درست ہر جاگہ ہستاں۔ اے اچ پڑا گون انگو، ماشاءاللہ، ایشی ءَ وتارے ایک چینل ہستیں۔ اے چینل سرا کارا ہیں، ایشی سبسکرائبر ہم بازا۔ شریں شریں کنٹینٹ، یعنی وتی دمگانی بنائینی، کیچے بکیا علاقہ ہستاں، بنائینی۔ اے میتگ ءَ شمارا من پیش دارگا نوں، اے شکروے لوگاں کہ ما شما ایشی ءَ را گندگا نہ، اے شکروے آبادی ایں۔ ادا واجہ نشتہ اے کاپر ءِ چیرا۔ السلام علیکم۔ واجہ جوڑے، خیر وشے، طبیعت بکیرے، ٹھیک ٹھاک ہے؟ واجہ جوڑے، خیر وشے، برابر۔ خیر وشے۔ ہو، کرے بنندے۔ کرے منانی دیمو ویڈیو ہمیں ٹھیک ہے۔ ادا بنندے کرا۔ او دا نہیں۔ واجہ کہ جوڑے، خیر وشے۔ طبیعت بکیرے۔ صحیح۔ واجہ نام کیا ہے؟ شیر محمد ہے۔ شیر محمد مارا یہ گن نہ، شیر محمد کرا بروے۔ مارا یہ نہ، وہ شیر محمد کرا بروے۔ شیر محمد کا۔ ہمود نشتگ مانے کرا، مانے کرا۔ شیر محمد واجہ ہمیشہ گڑا۔ ہمیشہ گڑا۔ آؤ۔ آسرا کرو۔ واجہ شیر محمد، تو جوڑے، خیر وشے؟ شکر الحمدللہ، سلامتی ہے۔ ہاں، واجہ شیر محمد، ترا دیریں تو اے دمگا نشتگے شکر ءَ؟ ما واجہ تا کہ پیدا بوتگ ہمدا۔ اے دمگ شکرو تئی پت و پیرکی جاگہ اے؟ منی اصلی پت و پیرکی جاگہ ڈنڈار اے۔ ڈنڈار اے؟ آو، بلے ما پیدائش ہمدا بوتگ، من ملک میراث ہمدا۔ ہاں۔ اچھا، تئی پت و پیرکی جاگہ ڈنڈار اے؟ ڈنڈار اے، آو۔ ڈنڈار، اے دشت ڈنڈار یا کیا اوشاپ نیمگے؟ دشتے۔ دشت؟ ہاں۔ تو یہ ڈنڈارے ہم بس۔ واجہ ہمے روشگا ایں۔ ہاں، یہ واجہ، یہ واجہ۔ ہاں۔ صحیح، صحیح۔ تو واجہ آ ٹیم کسان بوتگے، 15، 16 سال بوتگے، تو چے کار کتا؟ بلے ما شرے کار کتا، واجہ ما پسان بوتگا۔ آو۔ پسان چے بعد ما دہکان کاری کتا۔ جی آو۔ دہکان کاری چے بعد ما ساربانی کتا۔ کولواہ تک شتگے۔ آو۔ ما، مئے کار گوادرا شتگے ما۔ جی آو۔ مئے کار بارا ہمے بوتگا۔ پسان تو کار کتا، پس چنچو بوتگا؟ پس منی باز نہ بوتگا، 15، 20 پس بوتگا تقریباً۔ تئی جندے بوتگا؟ آو۔ اچھا، مردمانی بازار ما نہ بوتگا؟ نہ، نہ۔ تو ادا اے دشت مشت ہم ورتگاں وتی نزیک ءَ شکروا؟ ساری ءَ اے وڈے بوت، انو اے آباد اے، بھائی وڈ در۔ ہاں۔ تو چنچو سال پساں چہ کار کو؟ تقریباً ما اندازہ 4، 5 سال۔ پسا کار کو؟ ہاں۔ پدا گڑا پساں چہ پد؟ پساں چہ بعد ما اتک دہکان کاری کتا۔ دہکان تئی ادا کشت و کشاری کتا ہم شکرو توکا؟ ہاں۔ ہمے آپ سسٹم چون بوتا ہم کشت و کشاری ہے؟ آپ خدا ہے، آپ بوتا پیشا یا آپ انو اتکا۔ اورے آپ بوتا، اورے سر بوتگا۔ تو گڑا چے کشتا آ ٹیما؟ ما تہرو کشتا، ماش کشتا، پرماش کشتا، ولک کشتا، ماک کشتا، گوہار کشتا۔ اے تو بہا کتگاں؟ آ، بہا کتا وارتگ ما، کو بہا کتا ما، پیشا گلہ نہ بوتا، چاول نہ بوتا۔ آو۔ ما شہر اشت کہ مارا پجار کہ مردم یک من برین دات، ما وارتگ ما، مارا دگہ نہ بوتا۔ اچھا، اچھا، یعنی تو تنا وتی یعنی لوگے واسطہ ایشان کشتا؟ بہا نہ کتا ہمسایگاں یا بازار مردماں نہ زرتا؟ چو لازمی، لازمی ما ہمسایگاں داتا ہوں، بہا ہوں داتا، انچو داتا۔ اے دہکانی کاری کہ تو کتا، کشت و کشاری، اے چنچو سالا تو کتا آ ٹیما؟ تقریباً ما جوان بوتگاں، گڑا ما مشکتا شتگاں۔ جوان تو کوان سالا شتے؟ چو یاد بی؟ 65 مارچ 26 تاریخ بھرتی بوتگاں گوادرا۔ تو گوادر بھرتی بوتے؟ جی ہاں۔ یعنی لانچ سر سفر شمارا برتگے؟ میلے گا۔ لانچ ہم میلے گا، صحیح۔ 1965، ہاں؟ چنچو سالا کار کو اودا؟ 31 سال۔ 31؟ شمارا ہا ٹیما نیشنلٹی دا ہے نا؟ مارا وقت کہ جنگ بوتے، ما لنگ آنو پادارے۔ ما کہ جنگ بوتے، گڑا مارا گوشی کہ ما شتے آدانا یمنا علاجا۔ ڈاکٹر نیستا مشکتا وقتا۔ جی ہو۔ ما شتے اودا علاجا، علاج کا قوت کے ادا، قابوسے نہ، پتا سہی زندگا۔ گڑا ایشا مارا لوٹا کہ زندگے تک شو نہ روئے۔ شو ادا نندے، شو لاپ مے سرا یا کہ شو وتی ملک رہے، شو لاپ مے سرا پاس شو دستا بنائیں نبی۔ او شو زندگے تک امان شو ذمہ دارے، امان شو لاپ دنت۔ گڑا مارا کاگدے دیگ بو، کاگدا چہ بعد ما اتکے ادا مارا وتی ٹیم پورا بو۔ گوشی کہ شما روئے آ وقت ءَ برٹش ءَ اودا انگریز تک کمانڈر۔ وقت برٹش کہ شو عرب بوت، عرب ءَ گو شما آ گپ ناممکن نہ با کہ آ مردم شتگاں۔ ما بدے رپورٹ چپورٹ کو کر ما ول شدا مر کے ما کجا رہے ما جنگ و امانہ بوت کہ شما مارا کاغذ داتا، شما مارا وطن گوشتا کہ شما زندگی تک میں امان شو ذمہ دار ہے۔ ما چہ ذمہ دار، ما میرا بل امان شو ذمہ دار ہے۔ پس تو شر ہے۔ ما پریشان گال بوتگیں۔ ما وقتی کہ مشوق شی آ گپ درک شتگاں، آ مردم شتگاں، آ حکومت، دو حکومت، سعید بوتا، قابوس پیت آ شتا، سعید طارق بوتا شتا، سعید پہار بوتا شتا، آ بادشاہ وما بوتگاں۔ نو مے دور رحم اچھا، نو دگہ گپ نہ بچتا، نو دعوا و قید بی مردم۔ قانون پوجا شر مکر بات کے۔ تو پدا کوان سال اتکے؟ من 86۔ 86 پدا اتکے۔ ہاں۔ تو ادا چہ کار کو پدا ادا اتکے؟ ادا بتا سال اشتگا۔ ریٹائرمنٹ ہزار چنچو متر داتے؟ ریٹائرمنٹ ہزار تقریباً 10 لاکھ اندازہ مارا داتے۔ تو کاروبار ہچ نہ کو ادا؟ کاروبار چے کچھ کرنا تھا، وہ بولا کیا؟ ہاں، اچھا، اچھا، چک مکم کا کاروبار بھی نہ کو تو؟ چک مکم، چک مکم نہ دا کار، کار وہ دیکھا کاری۔ ہاں۔ وہ نوکری وہ واجہ ہی دستا، واجہ مرد، اسی انٹرویو بھی دے پدا کہاں سی وہ پوسٹ وہ دیری مرتا۔ ہاں، واہ۔ ادا واسطہ سر ہے۔ واسطہ مارا نہیں۔ واسطہ کرنے ما پار لیندگے۔ اے شکروے لوگ کہ من چن گندگانو، اے ساری شکرو کہ آ ٹیما تو گونڈو بوتگے، تی دیما گونڈو اشی قدا بوتگے، اے شکروے لوگ چنچو بوتگاں؟ شکروے لوگ واجہ بازار سے بوتگاں۔ سے بازار بوتگاں؟ یکے جہلا بوتا، آ چمے چہ وقت چہ ما پیدا بوتگ، لیکن مارا ہوش نہ کن۔ ہاں۔ دگہ یکے چو اے دیمترا ملک توکا بوتا، اے بازار سنہ 65 ءَ شروع بوتا بندگ، ما شتگ اے بازار ءَ۔ اے بازار یعنی کہ ساری ءِ توشگا اے بازار ءِ لوگ موگ نہ بوتا۔ نہ، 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 ملک بوتا۔ 1965 ءَ اے بازار بوتا۔ اولی لوگ کواں بوتا؟ آ چیرا بوتا بازار۔ اولی چنچو لوگ بوتگاں اولی سرا؟ تقریباً آگا باز نہ بوتا، ہوتے مردم آبادی کمتر بوتا، بس 20 30 لوگ بوتا یا 40 لوگ۔ ہاں، اچھا، اچھا۔ گڑا ادے شکروے مردماں ساری چہ کار کتا؟ دہکہ کار دے، دے کار پس چارے تا، دہکہ کار کو دے، اشتر چارے تا، دگہ ہچ نہیں۔ تو اشتر چارے تا آ ٹیما؟ آؤ۔ ترا چنچو اشتر گون بوتا؟ پنچ۔ تو تیاب شتگے؟ تیاب ہم شتگا، کولواہ شتگا، کیچا شتگا، شوے ملک ناہے پنڈگا شتگا۔ اچھا، ماہیگ آرتا نا؟ ماہیگ آرتا، واد آرتا، دگہ چی کارے۔ صحیح، صحیح۔ گڑا تو کیچے دمگا یعنی آنگ شتگے، بہا کتا شر شتگا گڑا اے؟ ہاں۔ ہلتگا پدا؟ سک ہلتا سیر سر، سیر سر، ناہے داتا یا تری ماہیگ۔ ماہیگ، اچھا، اچھا۔ گڑا اے دور کہ ہمیں اشترے ساربانی بوتا، گڑا ہا چون بوتا، ترا وش بوتا ٹیما؟ مجبور ہے، مردم لاپ لوٹی تو مجبوری ہے، تو کہ بچک پہ وشی بچ، مجبوری بچک ہو جا۔ ہاں، تو اچھا، مجبور ہے اچھا۔ کہ بچک پہ نا۔ گڑا چنچو را ٹائم لگتا، چنچو روچ لگتا؟ چدا ما لڈتا ما شتے میران لیوا۔ ہاں۔ میران لیوا لڈتا ما شتے آپسے آپا، آپسے لڈتا بس ما شتے دینا۔ انا تیاب گپاؤں۔ تیابا ما شتگے سیمی روچا۔ سے روچا؟ آؤ۔ آہگا بھی سے روچا۔ سے۔ یعنی شش روچا شما آؤ۔ ہمیں ماہیگے آرگا۔ روچا ما گوادرا بوتگے۔ آؤ۔ شش۔ گوادرے جندا یا کہ سورا شتگے؟ گوادرا شتگے، سورا شتگے۔ ہاں۔ شپانا شتگے۔ پنچ، پنچ جاگہ شتگے۔ اچھا، اچھا۔ ادا ہا ٹیما تو کہ آ ٹیما سٹو دوراں بوتگے، اے گونڈوے عمرا بوتگے، اسکول بوتا نہ بوتا شمے دمگا؟ نہیں، نہیں، اسکول نہ بوتا۔ اسکول سک دیریں اشیا؟ اسکول، اے اسکول بنا تاریخی یاد نہ، ایسے تاریخ۔ تو مسکت بوتگے ٹیما؟ آؤ۔ اسکول ادا بوتا؟ آؤ۔ تے گونڈو منڈو وانتا؟ من گونڈو وانتا، تولگیا۔ تولگیا وانتگے؟ آؤ، تولگیا با تولگتا وانتا، اے ہم کستر چوکش ہے، مشوار طرف شور کے رگولا گو بندے۔ آؤ جی آؤ۔ اے کستر چوکش تولگتا وانتا۔ دگہ یکے بنت، تربت ءَ بنت و اذان ءَ انت، خضدار ءَ انت۔ خضدار ءَ انت؟ آؤ۔ صحیح۔ کہ گوکان انت، پسان انت، گوکان دیت جت، دعا دے وقت پسان انت۔ صحیح، ایشی صحیح۔ دعا دے وقت ہر چاری نی۔ صحیح، صحیح۔ لاسٹ دوست، پدا ما آئیے کہیں نیاز ہمش تیار ہے۔ شر واجہ تو سلامت باتے۔ ادا شکروے لوگاں شما شر گندگانے۔ اے پورا ہیں کہ لوگاں ما شمارا پیش دارگانو۔ اے دش